Hay, tangasa to safafalo a minanam to demak no kanatal hananay. Tatilidan no nawfot hananay a finacadan a caciyaw nangra. Pakalowad to Iniwt hananay a roma a finacadan a caciyaw itini i mamicodad a wawa itini i 加拿大. Ira ko cecay a tananaman, manga'ay a minanam to caciyaw no Iniwt a solit ato ngiha' nangra. Maolah ko wawawawa a midawi kina tananaman. Malecad ko solit no mita o finacadan itini i Taywan. O sowal no kakeridan itini i kyoiko nangra i, tada mapasifana' to wawa no mita itini saan. Nika mafana' a pangiha' kina tananaman, a maolah a misalama ko wawa. Ano matama ko pipeni i, makelo kina tilid sa mahemek ko wawa. Ona fa'elohay kina pinangan, o sowal no citapangay i, ira to ko 30000 a pahedak to codad. Ikor i, dodo sa ko pipatongal to tangongolay a solit saan. Roma sato, ira ko pisanga' nangra to tanengnengan no singsi ona pinanaman a tadodoan hananay. O malalicay no laloma'an ato picodadan a pinangan koni. Hay mafana' to pinanam no wawa saan. Kina tananaman i, caay kaedeng i picodadan, manga'ay a minanam i loma' saan. Ano manga'ay i, hakolongen ko wawa a misalama kina tananaman. Hay, pahalakay to pipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.